Leikashiya ima Tangkhul ramnaobing, ithumna aja Naganaobingna kakhum eina seihā kasāwui theme, Oneness in Christ with Truth kajiwui theme chi ithumna Psalms number 133 chili yangngarum khavai, machukngarum khavai sāsei. Psalm 133 verse 1. Yanglu, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khala. Verse 2. Hiya aman kasaka thao kuili teilaga morhāli ngayi katā, Aaronwui morhāli ngayi katā, kala awui sāri tungli longkharor kathāna. Hiya Hermonwui iknguira, Zionwui phungreili katā kathāna. Kaja chili Prohona mashimānda ringkhavai sokhami mihaira kajina. Leikashiyabing, Davidna, Israelnaobingna khokkha sālaga, Israel shang 12na khokkha sālaga, Varivarāli khokharumwui ringkaphā khamathā kayākha khalei kaji verse 1 li express kasāna. Meikhai kaji theina, ana phongkashokna. Israel chinaongarāna khokkha ningkha sālaga leishi manolāk eina Varivarāli khokharum hi, hili ringkaphā kala khamathān leiya da ana hāngkachithei kasāna. Verse 2 liva, hiya aman kasaka thao kuili teilaga morhāli ngayi katā, Aaronwui morhāli ngayi katā, kala awui sāri tungli longkharor kathāna da hānga. Priest jiakha, aruihon eina hāngsa jiakha, pastor, priest, mission worker, chang, atam chitharan aman saklāk eina, khayāshilāk eina khuisai. Vareshi kathānabing, church wui kathānabingli saklāk eina khuisai. Hili hāngda khalei pāva, khokkha kasāwui kala akha khangasāwui ringkaphā sokhami chiva, pemthu pemtailaga, aman saklāk kahaiya priest akhali kala pastor akhali thao neokhami, Varivarāwui sokhami chi pemthu pemtailaga long katā eina ngaraichai kajina. Aaronwui morhāli ngayi katā kaji pāva sokhami chi pemthu pemtailaga ngayi katā, aman saklāk kahai thaona da hānga. Aaronli peida khalei chang, kala sāri tungli longkharor kathāna kajina. Aaronwui breastplate jiakha, shipaibingna, aruihon shipaibingna amatikli awui protection wui vang mari sangda khalei. Achālakha, breastplate dala athumla chithāda sangya ji. Aaronwui amatikli sangda khalei breastplate chiva Israelnao shang 12, 12 tribe wui aming kapisanglaga sinā eina sāhaiya kajina. Chaka aman kasakli chānjam sāya kajina. Chieina khokkha kasā kala ningkha kasā, akha khangasā kaji hiva aman saklāka kajina. Kala chiwui sokhami chiva pemthalaga longshoka kajina. Verse 3 liva, hiya Hermonwui iknguira, Zionwui phungreili katā kathāna. Kaja chili Prohona mashimānda ringkhavai sokhami mihaira kajina. Hermon hiva Israelli haklāk kahaiya kaphung, kala chuilāk kahaiya kaphung akhana da hānga. Mi katongana ngashan katheiya kaphungna ji. Chieina hili chānjam sāda khalei pāva, hiya Hermonwui iknguira kathāna jida. Zionwui phungreili katā iknguira kathāna jida. Iknguira hina thingnā rahā kala kholi iknguira katā eina akhar khar ngasakda khalei, ring ngasakda khalei chili chānjam kasāna. Khokkha, ningkha, kala akha khangasā hiva ringkhavai iknguira kathāna kajina. Iknguirana kholi kala thingnā rahāli chaikhami chithāda, khokkha kasā hiva mikumowui mirinli makangkhavaina ji. Kala ringkhavaina ji. Kala phasā phākhavaina dala hānga. Kaja chili Prohona mashimānda ringkhavai sokhami mihaira kajina. Khokkha kasāli chaka mathai, chaka kanai da David na express kasāna. Aja Tangkhul miyur, Naga miyurna tribe kayākha leikhala, iva horzak matheithura. Kha Nagawui alungli tribe kayākha leida khalei chi, Israelnao shang 12na rālaga, Jerusalemli rālaga masot khami chithāda, akha sālaga, ningkha khokkha sālaga, Khristawuili kachangkhat mashun eina Khristawuili akha sālaga, khokharum chithāda Tangkhul, Naga, ithumna khorumsi kajiva Varivarana hithāda somira kajina. Tangkhul Nagana, tribe kayākhana khokkha sāusi kajiva, akha ngasāusi kajiva, Indiana ithumli chipatkhavai apong maleisāmara. Kha Indiana thongthang khangareo thāda, mithai eina ima Naga miyurli sui kaphanet thāda sānganaoda khalei hi marakkhaliva, ithumna khokkha makasāwui vang, ithumna athumli khamong shokhami thāi. Chipatkhavai khamong shokhami thāi. Marakkhali, India sipaina apam chili, chili chipatlāk eina sāhaira ji, kapthathaira ji, ceasefire atamli chang, matun makānlaga sāda khalei, ning mathimana. Ningai malāka. Kachangkhat wuklungli chara thāi. Ning mathimana. Kha ithum khalattana, ithum chinaongarā, ima Naga chinaongarā, Naga hailāklaga Tangkhul eina tangda khokkha ningkha masārala leida khalei, ya, ningkachot, ningai khamachang da marakkhali chapngai. Phaningvā akha, machut akha, chang, ning mathi kachangmana. Leikashiya Naganaobing, leikashiya Tangkhulnaobing, ithum khokkha ningkha sālaga, khamashung eina Khristawui lungli akha sālaga ngarar khavai sālāksa jo. Ithum seihā sāsa, thuklāk eina seihā sāsa, thuklāk eina seihā kasā atam rālāk haira. Tangkhulwui thamaringshong chiakha ngakai ngakak kazam haira. Politics, faction kayākha shokta lei. Varivarana ithumli kaphā rao ningyāng unglāk haira da hāngshapra la, ithumli ningyāng khaung leira la kajina. Ithum ning khangatei darkar sālāk haira. Ithum thuklāk eina Nagawui vang thuklāk eina solution khuirā khavai, chingri eina khuirā khavai seihā sālāksa. Ima Tangkhul, Naga miyur khokkha sā khavai seihā sālāksa jo. Ithum thamaringshongla, politics wui shongla, yurwui shongla, ithum ningkha khokkha sālaga, khamashung eina Khristawui lungli akha ngasā khavai sālāksa jo. Psalms 133 na hāngkahai, chinaongarā khokkha sāda okathui kayākha ringkaphā kala khamathān khalei kajina. Ithumva khokkha ningkha akha khangasāwui khangayam matheira thura. Akha sākachang haosa kajiva, khokkha sākachang haosa jiva, chiwui khangayam ringkaphā chi David na kahāng thāda kayākha mathānra, kayākha ringphāra khalei kajina. Hiya aman kasaka thao kuili teilaga morhāli ngayi katā, Aaronwui morhāli ngayi katā, kala awui sari tungli longkaror kathāna kajina. Aaronliva Varivarana somilaga het maheilāk eina, tek mateilāk eina, Aaronna sokhami chi Varivarana sokhami ngasāsai. Chang, pangshap leilāk eina Israelnao ahupvana khayāshilaga, Aaronnala ning mazinglāk eina Varivarawui kahāng nganālaga, tacham taram eina okthui kasā atamna. Varivarawui sokhami chākhana kajina. Kala Hermonli ikuira, Zionwui phungreili katā kathāna kajida. Sikachāngli thinanai eina leida khalei khuo, thingnā rahā ngayā ikuira kathā katā chitharan, ngathor mathingrik eina leiser sai. Mathingrikser haowa. Aja Nagawui thotchan, ngahui kahai thotchan, chang, zingham kasā okathuiwui raina, kala Indiawui chān ngazek hina sānā haida, khangahui thāda leida khalei, chang, sānā haida thinanai eina leida khalei marakkhaliva ning suitālāka. Mirin chukta Naga independent, freedom masamphangni kadala machuka. Chang, kha Naga, Tangkhul ithumna khokkha ningkha sākahai chitharan, mashun eina Khristawui lungli akha ngasākahai chitharan, thangkha, churkachāng kharā thāda, chang, ikuira katā thāda, Aaronwui morhāli, akuili, thao neomilaga, sokhami chi long kharor chithāda, long katā chithāda, Israelwui shang 12 chili aming kipikahai thaona long kharor chithāda, Naga tribes, Nagawui shang, miyur katongali, Varivarawui sokhami, pemthu pemthai eina long kharor, long katā atam rārāsāra. Nagawui vang churkachāng atam kharā thāda, mathingrik eina, nganaocho eina, Nagala ringkaphā khamathān, ningkhān hi samphanglākra kaji hi, iwui shitkasang, shitkasang kachihānlāka. Ithum thuklāk eina seihā sāsa. Nagawui peace talk, Naga Independent Movement jiakhava, iva concern leilāka. Nagawui vang concern leilāk kahaiya mi akhana. Ithum saikorana thuklāk eina seihā sāmingaroksa. Naga miwui vang eina na khongkhaikha mahorra marala? Nana khongkhaikha hortālaga, kakhum eina seihā sālaga, Varivarana nawui seihā khon shāmida, seihā ngahānkāmida, Naga freedom samphang ngasakra jisi kajiva, na chi masā, Naga yurwui vang eina chi masāmira mara da va. Nawui ot kasak leihaida masākapai leisālala? Aja zimiksho hi city li pamda khaleibingwui vang va, pung 12 hiva khikha maningmana. Pung 12 kangda sāva akha, chungmeida sokhami samphangranu. Kha aja CNC na, Tangkhul Interdenomination na guideline mida khalei, pung 12 man kho. Ithum thuklāk eina Nagawui vang seihā masāmilākranu kaji Naganao, Tangkhulnao mazangli khalei kajina. Aja thuklāk eina seihā sāmisa. Leikashibing, kachangkhat Varivarana ngahānkā khamiya seihā, zimiksho ngasālākranu kaji hi ithum saikorawui seihā ngasālāksa. Varivarana ithumwui seihā khon shāmida, kala ithum kampashung eina Khristawui lungli akha ngasāda, ningkha kokha sālaga, leishi manolāk eina ithum akha khangasāwui lungli ithumwui rai hi ngaravā khavai sāsa. Ithum thukmeida seihā sāsa.